Hiba mübünya, mübürütinü, amünyi ko ashulanü, sitse lang thsadinge, treatment lang thsadinge, atata, mübürüti aro müchangnü, Tsingrangba hechi mübünung minü, khütoi hiba, amübükuh la Tsingrang nü liro, nührü apüm Tsingrangba nü müwajüng, ko nührü papa Tsingrangba nü khütoi jüng. Lüpcho bangwa chapung chikhu akang liba wa Tsingrang. Azarü azirü zürü nü lirdi, alu khana nü langbaba la amübü jüba. Akang amübü la si amübü nü nü jüba jiyü langbaba hiri amübüti si hiko. Nü Tsingrangba jingni ihrü mükuki lunglam nü ro nü mübü yale. Ihrü amübüti hiri amübü Khrista nü kicho jüba kusa suna he. Sürü kuni hiri amübüti hiri kutsidi müsho münung ro arüh ki akang nü Tsingrang nü wa chinabo. Jisu neng au Tsingrangba khüdu anengse jünü kangkang thsare. Anengse jüba bekhyah khüdu linung. Suzarü. Achamanü azda ki khüdu thsanung. Fortune lies beyond the stars. Those dazzling heights too ways to climb. I got so high to fall so far. But I found heaven, this love sweet love. My heart beating, my soul breathing. I found my life when I laid it down. A word for Jisu Khrista-nü atsata ihsa te chünye hiba abi yu tocho liro, khiri anguchinung atsalang-o, khiri münguchinung atsalang-o, hiba yu hila ihsanü dangkhidangnangnü Tsingrangba yu khüdu ihsanü nyicho wünung. Chünye ihsa nengdang asacheba tsü ihsa dangkhidangnang ko Jisu Khrista tsü lile. Dangkhidangnang hi khüdenü roro, khüta ro kona Tsingrangba-nü ihsa lasih kingla ronung, adikeh tsü ihsa lasih kingla lile, ko ihsa ayunglang lile. Atsüba tsü sürü khüdu ro sü lile. Ihsa akangla dikehnung, ko atsüba tsü rong thsanü Tsingrangba rü chinung. Atsüba Tsingrangba rü rochiba tsü, Tsingrangba rü lasih king ko ihsa lasih king khüdu kangte. Atsüba tsü khüta kuchinü amüwanung la, atsata nü nguba münguba apüm tsü kuchinü ticho ihsanü ngure ko müdhere. Hila Mati tharo ko Mati tharo la arü tharo arü münga ko tharo la ihsanü khode, Mati tharo arü münga ko tharo la ihsanü thinunü Jisu Khrista-nü yusirüti te akhudiba abi mono tsicheba, abinü hila limih la atsata lithro dikeh tsinungba nengdang abi mono tsicheba, khütaba tu nguchinung, tu khüta münguchinung, khüta tsünü nührü amüwanung, khütaba Tsingrangba nangki ko Tsingrangba te nührü dangkhidangnang chinung. Do and those. Atsüba tsü hirocho ihsanü hila khütang tsü ngure dangkhidangnang. Apümnü kihcheba, asürünü sü kihcheba, ashirünü sü kihcheba. Ade tsünü la, ade khütang serious, tsünü ba yetila lirünü sü kihcheba. Apümnü kihba popular khüta tsü dangkhidangnang hi lile. Hi tsü system khüdu mah, tangi sila, Tsingrangba jingte dangkhidangnangba. Tsingrangba-nü khyang phabaling chapü, Tsingrangba khyang anengse chapü, Tsingrangba-nü te yoba dangkhidangnangba, atsü khüdu lile ya. Tangi Jisu Khrista-nü yoba tsü, akhudiba hi müdhenü. Nührünü khode dangkhidangnangnung nü, hi müdhenü, konü. Mati tharo arü münga la tsü tingkang la, akhürarü rosü. Khode hiba, ihsa yulang akhürarü te lile. Tangi sila hypocrites, English la the hypocrites lile. Ko hiba hypocrites tsü sürü kangla, hiba nyitsarü tsü, hila Jisu-nü yoba tsü, hypocrites tsü Pharisee, Saddu-, Saddusirü rosü lile, ba yonü lile. Atsüko, atsü pekya la ihsanü Pharisirü, Saddusirü akang tsü mübate. Tangi, hila Jisu-nü yoba tsü hiri nyitsarü tsünü, müpüm müyang tsü khütang jüre, sinagog la tsü khütang bure. Ko talanü, kuthsa bisa cholanü mii nü, ai tu hirocho la mii nü, amübü jüre. Dangkhidangnang tsü nyümong la anyüh pekere. Mahkhang la nyümong la khyang sü kere. Fasting tsü la la anyüh pekere. Tangi Jisu-nü arüh te müka, müka nyangba khüdu tsü arühnü atsata parünü ngunung nengdang. Parü khyang atsata ngusohnung khyanglang du nguchire i nengdang mah. Tangi parü te atsaba ngusohnung khyanglang du arühnü nguchire konü. Arühnü yusing tsü tsü khütang tsü bichire. Tsingrangba rü yusing tsü tsü khütang bichire tangi. Ye, tsü artificial ko amichah ngusohba khüdu lile. Atsüko ihnü arüh te, atsata ihnü la müsüre. Atsüko nührü atsata ta thsanü, konü hila, Jisu-nü yoba tsü, nührü lümung sü, nührü inner life, internal life, spiritual life. Atsata ihnü yangchire nü. Ihsa nü mung tsü tu, yangchire nü, yonye ba tsü. Hila, yusi atsü, Johan 12, arüh 43 la tingkang la. Saint John chapter 12, verse 43. Atsü la khode tingkang la, Tsingrangba-nü ta yonü lile, hiri nyitsarü tsü sürü. Who are these people? Ko yukang la. Arühnü, Tsingrangba khyang anengse chaba mah konü, Tsingrangba khyang anengse, dinünü, nyitsarü nengse tu, ala müire. Nyitsarünü nengse chaba tu, ala müire. Wa hila. Atsüko, Tsingrangba-nü yoba tsü, Jisu-nü yoba tsü, arüh khyang lo. Already the reward is given. Hita yonü lile. Arüh khyang lo, arüh khyang, Jesus, aching chopeko, aching chopeko tsü, khüta nü thaka tsü thsanung. Khüta nü thsanung. Nühnü ihnü kichi tu yo yesa la, atsaba tsü, mümung mah tu, aching chopeko. It's already done. Atsüko. Hila, Tsingrangba-nü, Mati 6, arüh 5 la yoba tsü. Ihnü chopeko, aching chopeko, atsüko, nührü la, arüh la, tao nü, konü hila, ihsa te yongyarüba. Khüta choba, hypocrites, akhürarü, ba yoro, khala ihsa te bikhe khüto. Adongnü thimba lino, Hollywood, khiba ihsa, English movie la, ade khiba, John the Baptist ba, yo Philip külüpnü liro. John the Baptist ba, abi yo John the Baptist ba nengdang, yo tsü nguchiba, nyitsarü khüdu, hitanü lile, aneng atunü, hütsüba movie tsü thimba linung, abi neng tsü, Sheldon, ila, aneng tsü Sheldon, yonü lile, ko hiba Sheldon Heston, ba yoba nyitsarü ina, John Baptist ba yo acting thsacho, actor thsacho. Ko ihnü apüm tsü müyore, tanye hiba Sheldon Heston hi yujeba la, abi akang tsü yujeba la la, abinü anüta anyüpi ta shiza beku, abi tsü yukha yumrü khüdu thsacho, abi tsü bürü khüdu khütang müta ba khüdu thsacho, bürü khüdu khütang mükhri münguba nyitsarü khüdu thsacho, tanye sila, abi tsü khüdu binü atsüta, kukila minü, tsuzarü kukhirü te, atsüta, tsü, nüba liba nyitsarü khüdu thsacho, amülung ba binü ta thsacho. Tanye, hiba film la la, hiba movie la la, abinü khütang John the Baptist ba yo, sayi ta le abinü, müza ducho. Atsüba te tsü, hypocrites. Ihsa nyitsarü atung. Nyitsarünü thingde, nyitsarünü müde, ko, Tsingrangba müde, ba. Akang, atung ihsa tsü dire. Atsü ko Jisu-nü, mükhenya ba tsü khüta tsü, hilide. Kyo tsü nguchiba, hypocrite, actor khüdu, atsü ko, ihsa akang la tsü, Jisu Khrista-nü, ihsa working calendar la lishoro tsü, atsüta tangki la la kang la, hitari akang, khüdu mütsa mütsa, Tsingrangba-nü, ihsa te, thongu soroba, hiba nyitsarü hi, abi yo akang tsü part anyü thsacho, part anyü licho. Atsü ro sü tsü. Khüdulang la John the Baptist ba. Sayi nang le tsü dur tsü nyitsarü apüm la abi tsü anyü müyang nung, anyü müyang nung ta shicho. Tanye part khüdulang la Tsingrangba-nü mükhechoba nyitsarü khüdu thsacho. Atsü ko. Tsingrangba-nü chünye ihsa te yonye ba tsü. Hi, ihsanü khüdu ya tsü nguchiro. Pharisee-nü khüdu nguchicho. Hiba tsü yudsi müba religious. Na, ihsa le religious yudsi müba, ko anü müba, ye anyü changchenung na. Jisu Khrista-nü yonye ba tsü anyü hidu lile. Religious practice tsünü khüta lo kono. Israelite-nü yuzeng khüta bichicho. Tsingrangba-nü yuzeng thare thsacho, tanye arühnü yuzeng. Atung kolocho. Tanye tsü Tsingrangba mükhecho. Tsingrangba. Atsü ko, Jisu Khrista, hiba limih la roba khanglang, abinü yuzeng anyü thsacho. Thare lanü anyü thsacho. Anyü thsa, kuni sa thsa chünye, kala bali le. Ani sa, Paul-nü, atsüta Paul-nü yuzeng khüta thsacho bali le. Ihsa. Atsüta, Tsingrangba tsü, lala siking, akang apümnü müing ko, la kurang tsü müing. Atsüla apüm cover lile. Tanye, yuzeng khütang bichinye sala. Tsingrangba-nü mükhechoba akang tsü ihsanü ngure. Hila actor ro sü ihsanü khode hiba acting khang saro. Ihsa nyitsarü khürünü khütang acting sare acting. Atsüta ke kukila sü family akang la society la. Atsüta khütang family ko so la tsü ihsanü ngure. Khode ihsanü akhudiba yangthsarü arüh thsarü ke la thsarünü hila tsü yudsirü religious ko anü. Tsingrangbarü anü zikehba mübürü ko yudsi mübü, religious mübü. Amülung anyü chita khata chubai sanü mure. Baal mübürü tsü tsiba jaba thenya. Mübürü. Ko atsüla Elijah amüli. Ko arühnü hila khütang yujeba Tsingrangba dikehrü tsü khütang yangcho, müpseh khangbecho, ko Elijah amüli nyingcho ihsanü, hiba yukela, ihnü apüm tsü yuke tsü müyore. Tanye, nyang khüdu, hiba Baal mübürü ko Tsingrangba mübürü. Anyüdingnü, atsüta hiba, anü chita khüdu, hiba spiritual battle khüdu, hiba dikeh müsacho. Ko chengni sa zeta kon mo mate dan, Elijah-nü zichocho. Arüh tsiba zeta thenya, paper ki zichecho. Ko atsüta akang mübü kanungrü müpsehnü ki yochanü, atsüta anye müyanung, atsüba mütamnü atsü ki minü tungkehnü, atsüba kanungrü mübü mücha atsü, anye müyanung ki, atsüta tungkehnü, arüh mübünung dikehcho, ko Elijah-nü yocho. Hey! Nührü tsü yocheba! Akang liba Tsingrangba mübürü thsakala. Nührü akhudiba nührünü dangkhidangnangnü. Ninglanü bichang tsü tsürosü, hiba mübü tsü tabeso. Ba hiba yunü chobai sanü akang yuchiko. To hiba Elijah-nü arüh te cho. Nührü aku dikeh. Arüh anyang yanü. Tsimüjaba thanyang. Pepürü, Baal mübürü, khütang tsuchi, khütang khitsa, anye müyanung, khütang arühnü atsata zatenü, khütang arühnü zata arüh tsurang zicho. Ihsanü mati tinye tinye la khode tinrünü. Khütang ihsanü memorize, lede khidurüre, khode ihsanü chinrünü, tsurang manü janung. Khode tsurang ba te chingnü abinü janung. Khode yangchiro, ihsa ta atsaba ta musonung. Khode ihsanü hamchiro, tsurang ba ta atsaba ta janung. Ihsanü le te kiroba. Kanya atsaba tse, ihsa akang la practice sa, mabichicho ihsa tse kara sa kiroba. Not the lip service. Ihsanü, ihsa te na tu. Tsurang ba te, wa tsurang ba, ihsanü atsata yore, tanye. Azung ta kishi kila ihsanü. I apüm jere ba ihsanü. Ki tsara ba i apüm. Tani ki, pe la ne ko, azaba ki tsara ba. Tani yuchi ba practical la ihsa male ba. Apüm to male ba. Kang tsurang ba ihsa ka ba, khüta muchino. Khüta muchino. Tsurang ba na chinge. Ihsa te zung tinye ba ta. Na zung se la se kang ba. Na ma na se mo. Nü i atsungse la tse khang la, nü akoba lile, nü i yuje la tse khang la, yuje tsünü, i tse yo pamaling, pamta koche rono, tse ye sa pamaling kat rono, yuje la de khang la, atsa bata koche no, yuje la ta kila na kala, tsurang ba nü, nü i pamaling ka, katu khang la, atsa ro sa koche tsünü. Tanye, nü i yuje ba, yuje ta kila na tsa, male khang la, atu sa, sütu sü, zangtu sü, atsata pamaling ka khüdu khang khüdu ro, ihsa ta khütang, atsata lungpa hi choro sü, ihsa ta khütang, khüdu khang khüdu chukero de sü, ihsa lümung ta nü, ama la mene mayap se, khütanung, atsaba pamaling la, ihsa ta khang no. Atse ko, tsurang ba le yo ba sü, nü i akang ba sü, yuje cho nü, tsingse la tse khang ba. Abi amüma. Ko abi akoba ihsa. Khütang tsurang ba nü, lang khang tu nü, ihsa kang yung tsa, ihsa bitho, ihsa kiyoti. Ang kita nang la, anyi ne mo ako mo ba, iba yu, aki ana, atsata arora te chang. Ajang ta kita nang re. Hallelujah. Iba samda bitho ti ma bor. Abu tu mai bakang. Hiba tangki nang nang bakang khüdu liro. O tsurang ba, nü zi nü tasa, nü amohana, ire chikang, anye müyanung, pungro hiro, jingtsat kutsat. Abüdongba, chungcha rodo, bibila khüdu, yangra wara, rang liba atsa to tsa ronye. Ire abüdongba, nü achomang la ire khamcho, ino, uwa tsurang ba. Adi ba mekya la, nü amuwa, nü achomang la, ire muwa chona. Chiso song kona, akang pekhe, akang pekhe la ta kucho, tang khita mare.